ۋاي. كەلدى. ھەزرىتىم، كىم كەلدى؟ ھېلى قىزنىڭ جىنى كەلدى. جىنى؟ بۇ يىگىتنىڭ جىنى كەلدى. ئىككى جىن يېقىن كەلدى. ئىككى جىن. ئەر جىن بىلەن قىز جىن قول تۇتۇشتى. ئىككىسى قۇچاقلاشتى. يېقىن كېلىۋاتىدۇ. ئەركەك جىن چىشى جىنغا ئاغزىنى تەڭلىدى. ئانداق قىلما. ئەي، نائەھلى! ئانداق قىلما. ئانداق قىلما. ئانداق. ئاھ! ۋاي! ۋايجان! ھەزرىتىم، سىلى ساقمۇ يا؟ خوش. ۋاي! ئىچىمگە سېمىز بىر جىن كىرىۋاپتىكەن، ئەجەب قىينىدى مېنى. مەن ھازىر نېمە دېدىم؟ ھە؟ سىز باياتىن ئەركەك جىن بىلەن چىشى جىن يېقىن كەلدى دېدىڭىز. خۇداغا شۈكۈر، ئۇنداق بولسا ئىككىڭلارنىڭ ئىشى پۈتۈپتۇ. ھازىر جىنىڭلار بىر يەرگە كەپ بوپتۇ، ئەمدى جىسمىڭلار بىر يەرگە كەلسە بولدى. ئىش تامام، ۋەسسالام. جىسمىمىز؟ ھەزرىتىم، بۇ جىسمىمىز قاچان بىر يەرگە كېلىدۇ؟ ھە، بۇ ئاسان. مەن سىزگە بىر تۇمار پۈتۈپ بېرىمەن. ھە، ھە. ھە، شۇ تۇمارنى ھېلى قىزنىڭ بېشىدىن شۇنداقلا ئۆرسىڭىزلا ئىش پۈتتى. تۇمارنى؟ ھە، مەندە ھازىر بىر تەييار بىر تۇمار بار. ھە. ھە، شۇنى مەن سىزگە ئۆزگەرتىپ قىلىپ بېرەي، ھە. ھە، شۇ، ئۇنىۋېرسال تۇمار ماۋۇ. ھە، شېپىلچاڭ چىقىرىڭ. شېپىلچاڭ؟ ھە. يەنە، ھە، مانا، مانا. مانا، ما فۇيىن قىلىۋەتمىسەك بولمايدۇ. ئۆزىمىزنىڭ ھۆكمى بار، ھە. ھە، مانا، مانا. سۇف. نېمە دەيسەن، نېمە دەيسەن؟ كېتەمەن، قەسەم ئىچىملىك ھازىر، ھارامجىن. ھە، مانا ئېنىق فۇيىن بوپتۇ، مانا، مانا سىزنىڭ ئۆزىڭىزنىڭ ئۇنىۋېرسال تۇمار. بۇ ھېچنېمە يوق بۇنىڭدا. سىز بۇ كۆزىڭىز بىلەن كۆرەلمەيسىز. مەن بۇنى قەغەزنىڭ ئوتتۇرىسىغا فۇيىن قىلىۋەتتىم. ھە. ھە. رەھمەت. سىز خاتىرجەم بولۇڭ. ئەمدى بۇنى ھە. قانداق؟ مەن دېدىمغۇ، سىز خاتىرجەم بولۇڭ، مەن بالاخۇي ئوقۇيمەن. بۇ تۇمارنى شۇ قىزنىڭ بېشىدىن شۇنداق ئۆرسىڭىزلا بولدى، ئىش پۈتتى. مەن سىزگە مۇشۇ نەق مەيداندا سىناق قىلىپ بېرىمەن. ھە؟ ئەگەر سىناق مۇۋەپپەقىيەتلىك بولسا، سىز ماڭا قاغىنىنى تاپشۇرۇۋېتىسىز. سىناق مۇۋەپپەقىيەتلىك بولماي قاپ قالسا، ئۇ چاغدا مەن سىزگە ھېلىقىنى ھەسسىلەپ قايتۇرۇپ بېرىمەن، خاتىرجەم بولۇڭ. بۇ، ھەزرىتىم، بۇ يەردە قانداق سىنايمىز بۇنى؟ سىز ئۇقمايدىكەنسىز. مېنىڭ ئادەتتە بۇ ياتىقىمدىن ئادەم ئۈزۈلمەيتتى. ھە، ھە. بۈگۈن ئەمدى مەن شىڭچىرىغان. ھە. ئەمدى سىز كەپ قاپتىكەنسىز، جابەن ئىشلەپ ئوقۇپ قويدۇم. ئەگەر تالىيىڭىز بولسا، چوقۇم بىرسى كىرىشى مۇمكىن. ياتىقىڭىزغا ئادەم كىرەرمۇ؟ كىرىدۇ. بىردەم ساقلاپ ئولتۇرۇپ تۇرۇڭ، كىرىدۇ. ماقۇل. ئەسسالامۇئەلەيكۇم. ۋەئەلەيكۇم ئەسسالام. ۋەئەلەيكۇم ئەسسالام. ھەزرىتى ئىشان داموللا پىرىمنى ئىزدەپ كەپتىم. ھە، خوش، مەن شۇ. كەلدى. سىنايمىز. كۆڭۈلنى بۇزمىسىلا خېنىم. ئانا، ئىتتىكرەك. ھە، نېمە بولدى خېنىم؟ ئېرىم تالاغا قارايدىغان بولۇپ قالدى. ھە؟ ئىتتىك نېمە؟ ئېرىم تالاغا قارايدىغان بولۇپ قالدى. ئېرىڭىز تالاغا قارايدىغان بولۇپ قالغان بولسا، ئېرىڭىز تالاغا قارايدىغان دېرىزىنى قارا قەغەز چاپلىۋېتىڭ. ھە. شۇ ئېرىمنى مەن تالاغا قارىمايدىغان، مەندىن باشقا ئادەمگە قارىمايدىغان قىلىپ بەرسىڭىز. ھە، خاتىرجەم بولۇڭ، مەن ھازىر شۇنداق قىلىمەن. ھە. ھە. ئاھ، سۆيۈملۈكۈم! ھە؟ مەن سىزنى چىن دىلىمدىن ياخشى كۆرىمەن. چۈشۈمدە كۆرگەن پەرھاتىمنى ئاخىر تاپتىم، جېنىم. ھە؟ توختاپ تۇرۇڭ. ھە؟ قاچماڭ. توختاپ تۇرۇڭ، ئىشەندىم، ئاھ، ئەزىزىم. جېنىم. ھە، ئۇنداق چىقتى، ھېلىقى. مانا، مانا، مانا. ھە؟ مانا، مانا، مانا. ئاھ، جېنىم. مەن جېنىڭىز ئەمەس، ئاۋۇ جېنىڭىز، ئاي، ئاي، ھە؟ ھە، جېنىڭىز ئاۋۇ، ھە، قاغىنى، ھە. نېمىگە قاچىسىز؟ سىزنى چىن دىلىمدىن ياخشى كۆرىمەن. توختاپ تۇرۇڭ. ۋاي، ئىشەندىم، ھەزرىتىم، مانا، ھە. مېنىڭ پەرھاتىم. مانا، مانا، ھەزرىتىم، مانا، تۈگىدى ئەمدى، يوق. ھە، بولدى. كۈتۈۋېلىڭ، كۈتۈۋېلىڭ. مېنىڭ شېرىنىم. ھە، پەرھاتىم، ھە، ھە، توختاپ تۇرۇڭ. توختاپ تۇرۇڭ. ھە، تېز. ھەي، توختاپ تۇرۇڭ. مەن سىزنى. ھەي، ئىپچەك! نېمە مېنىڭ قولۇمنى تۇتۇۋالدىڭ؟ ھە. ئېرىمگە دېمە مەن سىزنى. يا، ھەزرىتىم، ھەقىقەتەن ئەۋلىيا ئىكەنلا جۇمۇ. ۋاي، ئاناڭ مېنى كۆرۈۋەتتىڭىز. ھە، تۈگىدى، مانا ئانداز بولاپتۇ. ئانداز بولاپتۇ. مەن دېدىمغۇ، سىز خاتىرجەم بولۇڭ. مەن قىلغان ئىشتىن ھەرگىز چاتاق چىقمايدۇ دەپ. ھە. ھە. ئەمدى مۇشۇ قىزنى، ۋاي. ھە. مۇشۇ تۇمارنى مەن ياخشى كۆرگەن قىزنىڭ بېشىدا ئۆرسەم، مېنى ياخشى كۆرۈپ قالىدۇ. سىز ئۇ قىز بالىنىڭ ئەمەس، خالىغان بىر ئادەمنىڭ بېشىدىن شۇنداق ئۆرۈپ قويسىڭىز، سىزنى ياخشى كۆرۈپ قالىدۇ. ھەتتا مېنىڭ بېشىمدىن ئۆرۈپ قويسىڭىز، مەنمۇ سىزنى ياخشى كۆرۈپ قالىمەن. بۇنىڭدا شەك يوق. سىزنىڭ بېشىڭىزدىن؟ ھە. ھە، چاقچاق قىلماڭ ھەزرىتىم. مۇشۇ تۇمارنى سىزنىڭ بېشىڭىزدا ئۆرۈپ قويسام ياخشى كۆرۈپ قالىسىز. نېمانداق ئىشەنمەيدۇ؟ يا، يا، بۇنىڭغا ئىشەنمەيمەن. مۇشۇ تۇمارنى سىزنىڭ بېشىڭىزدىن مۇشۇنداقلا ئۆرسەم، مېنى ياخشى كۆرۈپ قالامسىز؟ ئوھ، جېنىم! جېنىم! مەن سىزنى ئاخىرى تاپتىم. ياق، مەن خوتۇن كىشى ئەمەس. ياق، مەن كىشى ئەمەس. مەن خوتۇن كىشى ئەمەس. مەن سىزنى ئاخىرى تاپتىم. مەن نېمە قىلىپ قويدۇم؟ ۋاي، ھەزرىتىم! كېلىڭ، كېلىڭ. نېمە بولدى؟ ئەجەب چۈش كۆرگەندەك بولۇپ قالدىم مەن. نېمە بولغان؟ ياق. ھېچنېمە. ھە، نېمە بولدى؟ ما تۇمارنى. شۇ مېنىڭ تەرىتىمنى بۇزۇپتىكەنسىز-دە. شۇ جىندەك ئولتۇرۇپ تۇرۇڭ، مەن تالاغا چىقىپ كىرەي. ھە؟ تالادا نېمە ئىش قىلىدىلا؟ نېمە ئىش قىلاتتىم؟ يەتتە يولدىن چاۋا تېپىپ، سىزنىڭ ما تۇمارىڭىزنى ئەمدى قايتا ئىسىتىۋەتمىسەم بولمايدۇ. ھە. ئىسرىق سالىمىز. ھەر قانداق ئىش بولۇشتىن قەتئىينەزەر ياتاقتىن ئايرىلماڭ، بولامدا؟ مەن چىقىپلا كىرىمەن. ھە، جىندەك ئولتۇرۇپ تۇرۇڭ، ھە؟ ماقۇل، ھە. ماقۇل. ھە. ما كارامەتنى كۆرەڭلار. يو، ما ئادەم